Onorá Bangladecór sórkaror becá-becí cúkuriya ada goríba. Aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre ekkán 5 minit 18 sekend wala ekkán kilip socel midhiyar mazé neelai diyé. Aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre thaim ibár mazé UN edde Bangladecór sórkare e Ruháingga koumoré ettefák goríbolla bóliyoré, fura Ruháingga koumoré ar fura duniyaré hotá yián zanai dibolla bóli sair. Alhamdulilláhi Robbil Alamín. Aññí onorár bái Cék Burhán tamám Ruháingga koumor muúntu házir óiyi, kessú zoruri hotá loiyóre. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sobse foóila hotá óilde, añára fura Ruháingga koumor leidhar amir janáb Abu Ammar Junúni háfizuhullá, ibár moksód, ibár target, ibár mehénnot, ibár kucíc ki accíl ki bóli hoilé, yián añárár amir janáb Abu Ammar Junúni háfizuhullá ibáye fura duniyar muúntu alal elan hoóiyoré difélaiyé. Yián onorá beggúnottú zana asé dé hotá. Ar añárár amir janáb Abu Ammar Junúni háfizuhullá ibáttu yián kucíc accíl dé, Ruháingga koumor bútore zedún sóhi Ruháingga koumor azadilla bóli hoiyóre gurúf ókkol uththíl accíl, iín beggúnoré ettefák, ettehád ar beggún loiyóre mili-zuli Ruháingga koumor azadi hásil goríbolla, Ruháingga koumolla bóliyoré, amon odde cánti kaiyem goríbolla bóliyoré ham gorí zaibolla añárár amir janáb Abu Ammar Junúni háfizuhullá thaime-thaime fura duniyar muúntu dawot diyé dé asé. Yián onorá beggúnottú sáf goríyoré zana asé. Yá yó, mor Ruháingga báiyain ókkol, añára ARSAr torfóttu zendilla amir sáfe dawot diíl, añára yó fítono ehón fura Ruháingga koumoré dawot diídde. Mor báiyain, ibá akéri woktó, woktó hoóde ibá hámicá ek dhoilla notáke. Age zendilla óibou, iínoré añára dilor mazé norakí. Añára ehón zedún Ruháingga koumor bútore Ruháingga koumor azadilla bóliyoré sóhi tor uore gurúf ókkol asé, añára beggúlun, añára beggúlun lilla filla Allar waste ettefák óiyoré, ettehád óiyoré añára zodi ham gorí zaidde óite gile, incáalla, summa incáalla, e fura Ruháingga koume azadi hásil gorí faribóu, ar mozulúm Ruháingga koum ibá zalemor zulúmottú nazat faibóu. Etálla añára zedún gurúf ókkol así, añára ARSAr torfóttu beggúnoré ettefákor, ettehádor, mili-zuliyoré ham gorí zaibolla bóliyoré dawot dir. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré hotá yián zanai dibolla bóli sair. Yián ki bóli hoilé, onorá Bangladecór sórkaror becá-becí cúkuriya ada goríba. Kiyólla hoói faroné? Ze woktór mazé Ruháingga koumoré Arkanor zominottú zalem ókkole zulúm goríyoré neelai diíl, e woktór mazé Ruháingga hondilla accíl, onorá nozano? Ruháinggattu kessú no accíl, no hoor accíl, no sóru saman accíl, no hána-fina accíl. E thaimor mazé zettót Ruháingga koum ibá dorbodor óiyoré Bangladecór mazé híjorot goijjé, e woktó ibár mazé Bangladecór sórkare ar Bangladecór muúmen fablik báiyainde e Ruháingga koumoré modot goijjé. Sahára diyé, hána-fani diyé, ar izzotor sáñte zaga diyé. Yiánor cúkuriya onorá fura Ruháingga koume goríyoré furai nofaribá. Añára yó Bangladecór cúkuriya ar Bangladecór muúmen fablikor cúkuriya añára goríyoré furai nofarí. Alhamdulillah, fura koumor, fura Ruháingga koumor leidhar janáb Abu Ammar Junúni háfizuhullá, ibár uore fura Ruháingga koumor dua asé. Cúde Ruháingga koum noó, duniyar kun-kunor mazé zedún niki muúmen báiyain ókkol asé, itaráro dua asé. Allataala hókkor sáñte sáñt táke dé. Allar húkum sára honókkan cis ói nofaré. Allaye incáalla asan gorí dibou. Yárbaade ze sórkare Ruháingga koumor cántilla bóliyoré, Ruháingga koumor amanolla bóliyoré báfiyoré ham gorí zar, fura Ruháingga koum ibár uore mutmain, ibár uore etminan. Ar añára fura Ruháingga koumottú añárar amir, añárar lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibálla óite ar Bangladecór sórkarolla añáráttu becá-becí dua gorá foribóu, hámica dua gorát táka foribóu. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyaré hotá yián zanai dibálla buli sair. Yián ki buli hoilé, Ruháingga koumor bútore kessú komfahám, obuz manúic ókkolé dhoilla-bodhoilla, noya-noya torika ókkol loiyóre kucíc ar mehénnot gorér. Mehénnot ki gorér buli hoilé, Ruháingga koumor mustokbeloré borbad goríballa, Ruháingga koumor mustokbeloré hóraf goríballa. Fura Ruháingga koumottú ar fura duniyattú manúic iínoré zani luwa foribóu. Tóile mustokbeloré kiyó hóraf goittó saádde buli hoilé, yián ki buli hoilé, aziya e din iínor mazé, din iínor bútore socel midiyar mazé aññí Cék Burhán kuwalaiyóre ekkán 5 minit 18 sekend wala ekkán kilip socel midiyar mazé neelai diyé. Aññí Cék Burhán kuwalaiyóre, yián bilkúl golot, yiánor honó hákikot nái. Honótte yián Cék Burhánor abas ói nofaré. Zetará iín gorér, yiánor zoriya koumor bútore incáalla, súmma incáalla, honó kisímor forók noforibóu. Ar Bangladecór sórkari óiye yiánoré bicí bála gorí buzí faré. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré óite ar fura duniyaré yián zanai dibálla buli sair. Zedún añárar ARSAr lugu lagaiyóre, añárar ARSAr nam estemal goríyore zedún lekáleki gorér, iínor honó hákikot nái, iín loi añárar loi aró honó taalluk nái. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyaré moidani morkozi cúrar húkum loiyóre yián elan gorí dir. Yián ki buli hoilé, añárar ofícali spokesperson ibá, ibár uggúa ekaunt kúla zaibou, ibár mazé añárar torfótti hár ekkán cíz lama zaibou. Lékin ibá baade oinno mikkáttú zodi honó cíz lammé dé óite gelé, yiánoré kobul gorá nozaibóu. Onorá Ruháingga koumottú yiánoré bála gorí buzí luwa foribóu ar siní luwa foribóu. Yárbaade aññí akérottí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyar maincóre yián zanai dibálla buli sair. Yián ki buli hoilé, thaim ibár mazé UN edde Bangladecór sórkare e Ruháingga koumoré ettefak goríballa buliyóre, Ruháingga koumor azadilla buliyóre, e rifuzi kemor mazé zedún maincé, zetará mehénnot gorér, ar baár decór mazé yó mehénnot gorér, Allah subhánahu wa taala itaráre ek abas óibolla, itaráre ettefak óibolla buliyóre toufík douk. Añára ARSA yó itarár fuáñre hámica sáñt tákiyum, hámica sáñt diyum, incáalla. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu.